Na de, ráhkis nuorat. Dál min galgá árbevirolaš giđđaloddemii vuolgit. Ja dat ii leat nu váttis. Manat čohkket tealttá ja bijat čohkkánlottiid čáhcái ja de vuorddát. Dat lea veahá dakkár láikkes olbmuid bivdu dat gal. No, dá lean mun, pro gamer dáppe. Mun dušše muittuhan ahte muitet deaddilit duon nippa, ruoŧagillii prenumerera ja dárogillii abonnere ja suomagillii tilaa. Joo, dat lea buorre sihke munnje ja dutnje. Don beasat diehtit goas mus ihtá ođđa filbma dieđusge ja mun sáhtán tinet ruđaid dieđus. Ja mun in dieđe man olu, mun sáhtán riggut dieinna. Muhto somá han dat lea, jus mus maid de diekkárat nai. Joo, mus ii dal eanet muitalit dál nai. Nu ahte oaidnaleapmai. Go mii galgat váttis vuođđit. Min dál lea go vel lea buorre, muhto dál árbevieruid dál čuovun. Na láve Guovdageainnus nai bivdit lotti, čáhcelotti giđđat, go bohtet doppe, lulde bohtet. Muhto ii dihtoge. Áidna mii váilu dás lea dat garračáhci. Dás beallái luonta diekkáriid dahkkon. Mii dahkat ná. Dá mii oaidnit, dá orru vaikko várddobáiki liikká málles dat dievvágeahči. Oaidnit oidnojit go biertnat. Vearre nippa deattán. Die lea. Ballán gal, die lea. Manne dat nu ruohtai? De vaikko mii dien boŋkalit dáppe. Juo, okei, mii mannat dán beallái jávrri. Dat manai vissa dohko jávregáddái juhkat čázi. Gula, die lea. Jáhkát go mii deaivat dán bara? Ii leat gal dat mu oaidnán. Sáhttá dat mu oaidnán go nie, ii leat gal oaidnán. Okei. Gula, die lea. De bisánii, de bisánii. Gea! Duol doppe lea olles dat čora. Die lea, dien mii báhčit, dien maŋit biertna. Man guhkkin, diehtit man guhkkin dat lea ovdal go boŋkalit. Njáhkat veaháš lagabui, ma dál leai guosaid duohkái. 200 mehter, die oidno manná, ruohttá. Na dál de, de bisánii vuos. Gula, lea gal. Die lea. Deiven gal mun. Maid jáhkkebehtet, olbmát? Gal mun lean báhčči go 200 mehteris boŋkalin biertna, gehččet dál, olbmát. Ai, duo lea nai jo. Ai, duo lea dasa riehpu čuoggasan. Stuorát dat gal orui nai leahkime. Na mii de olbmát sáhttit bierdnamállásiid dál dahkat, jus mii vel lottiid nai nagodit báhčit. Man stuorát, 463 kilo. Ja mun báhčen njuolga geahppái ja gea, viimmat dat čuoggasii dies. Nie. Veahá badjel 1000 ruvnno tiinestin dieinna. De dal merkebehtet dál dan din oahppogirjái ahte lea buorre báhčit stuorra biertna go lea giđđaloddemis. Gea, duol na. Gea, gea maid mun gávdnen. Dolggi. Ja dat mii diehtit ahte dál dáppe beal De, de ráhkis olbmot. Dál mun jáhkán dat min loddebivdu dál manná veahá buorebut go ovdal. Gea, ja dál vuhttui. De, ráhkis olbmot. Dál min šattai albma loddebivdu. Bivddastalle, gea. Ja leamašan, mii dal diibmu? Juo, beal 9 rájes dáppe leamašan. Die lea nai, vel nai dolgi oidnui, die oidnui, vuhttui doppe. Bijan maid čohkkánlottiid dása. Guhtta dakkára mus lea. Mii doppe gullui, doppe gullui, gullui. Ja ovdal go bohtet mii viehkat diehko čohkket. Gea die, čohkkánloddi vel go duohta loddi. In leat mun ná álkit moge lottiid bivdán. Die lea čohkkánloddi jo. In leat nu álkit moge lottiid bivdán ovdal. Mis ain diehtá mii go ain allaskuvlii riŋget, fertet váldit ahte vuosttaš oahppi iežamas gii sáhtii boahtit. Ja de dego mii dal sihkkarat ahte otná loddebivdu boahtá mannat vel buorit, de mii dahkat ahte vas ná. Ja de mii vuordit. Mun dal lean dat fitne vuošši ja musta lea guŋga farppalis. Fittan blá littara vállmmas vitni ja lasi dat goit. Go rávrrasis. Goit go, goit go, vitni han goit go, mo ii jáhta goit go buohkaide. Goit go dat gili vilda luonddái, mo ii jáhta goit go leans. Eahkemiid doppe jogaš gáddes gal banne gahkui steike gal. Doppe mii vuoššadit garra čázi boares mielke duŋggai sis. Goit go, goit go, vitni han goit go, mo ii jáhta goit go buohkaide. Goit go dat gili vilda luonddái, mo ii jáhta goit go leans. Ja nieste bohcco mun gal viežžalan juste gos ešpas sálidan. Čielggi mun čuolastan boares gievdna ja liemaid mun. Ai. Dál lea mus nai. Jo ge, dullen! Dakka, dat lea gal albma loddi. Mun gal dušše hárjánan oaidnit čohkkan lotti. Jaha. Go min dál dahká olbmot. Ei. Muhto manne gáide ges nu guhkás? Dullen! Eaige studsi eaige. Gosa lea mannamin? Ei mii veahá ávvui vel. Nie. De mánát ja nuorat, de galgabehtet váldit dan skuvlagirjji almmos ja galgabehtet čállit ahte dii lehpet dál 10 čuoggá dinen dáinna árbediehtokurssain gos mii odne manaimet árbevirolaš giđđaloddemis nugo Guovdageainnus lávejit dahkat. Nie de, nie mii galgat mállestit. Go leat oktii álgán, manin mii galgat heaitit? Go nuvttá vel bohtet lottit duosa. Dat dego eai livčče diehtime mon lean dáppe. Nie, de mus lea jo saloŋŋa. Dan botta go vuordit, mii gal sáhttit ná dahkat. Ai, mon gulan jo bohtet lottit. Diet lea strømand. Na dál sámi sátnegirjji interneahtas mii geahččat. Girjehaŋŋá. Na, in mun diehtán dan. Dat lei buorre go interneahtta gávdno. Ja in mun diehtán mii das namma, dat lea girjehaŋŋá. Dan lotti namma. Ja go mis lea dakkár buorre giikár, mii sáhttit geahčestit dainna man guhkkin diet lea. Na ja diet lea 80 mehtera. Ja nugo dii diehtibehtet, mon in mihkke loddebivdiid, na mon in dieđe leago njiŋŋálas loddi vai mii, got galgá gohčodit lottiid. Na de. Dat gal saloŋŋa buorre. Beassá báhčit ain guokte lotti. Na, leago dat giđđalodden? Ja ii lean dat dieđus váttis bargu, giđđalodden. Na nie. Vai dii leat nakta illit, ma le. Ja ii lean gal dat dieđus váttis bargu, giđđalodden. Ja, muhto maid lávejit guovdageainolaččat nu rábmot dan giđđalodden, ii lean goit mihkke. Ja mon čuoččastan dása mu tealtta báldii ja logan na, ráhkis nuorat, dii lehpet dál odne oahppan árbedieđu, 10 oahppočuoggá árbevirolaš giđđalodden. Ja mon lean dohko Beažžut Berjus Hidivuoma. Nie.